Kalas, kalas, awadia. Ya lɔ̈ŋ gɛm abï ke miɔɔc. Jɔŋ de Sudan ise. Normal introduction. Muku karton kela de sabun. Duku en acän bï video dɔm, bïk la dɔm. Ku ban lueel, aban lueel ke dɔm video. Ku ban lueel, ban bï video dɔm. Ke yen wä lueel bï malec. Bï yen wä ka. Ban bï video wä ke. Where is it? Ee yen yïn Sudan, ke Abuɔdït. Okay, të cïn wä bɛ̈n thïn man ë tëde IDPs ka Abuɔdït. Ka kuɔn cï ke bɛ̈i röt tënë, a food items. A wäär ke nyïïr bär ëtï. Wäär lɔ yï kuïn Akuïl Amanyuɔ̈n, Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ, Arem kan, Atɔŋ Agɔŋ Adiɛɛr, Acol Agɔŋ Agɔŋ. Ke ka kɔɔk ke mat tënë. Yuk wɔ. Deŋ akï, luelkï kënë akɔɔr ku kuny ë ŋö cï rɔt looi paan Bor. Ee kënë ka cïn wai keek bï juëër situation të baai. Gokï lueel ɣo, wëu ke abuk atuɔɔc, bä kɔc aa la tëë, kɔc kuɔn ke paan Bor cï ya bɛ̈n. Mɛ̈thkuɔn kɔ̈k aabï lɔŋ tïŋ, mɛ̈thkuɔn kɔ̈k aa wëu ken aa tääu thïn, lakin aa ka ke bɔ̈ në rin ke paan Bor. Ee kënë, yen ka cïn wɔ bɛ̈n tɔŋ week, so wɔ wai kɔ̈k ke juëër en. Wän kɔc kuɔn tɔ̈ aɣeer, ya Mer Majak kë acï bɛ̈n, yen ka cïn wɔ kä jirkith ke dhet, dït ka kɛɛc ku ke bei, ke tem. Kënë ye cual bun nɔŋ raan dek bun wei ye. Cual bun ke kënë acuk bei, ku luŋ cual de abiɛt, yen ye cɔl jinja. Wacë awai acuk bei cuɛl ke ŋuan. Wacë adeth acuk bei në cuɛl ke bɛ̈r. Wacë thukar acuk bei cuɛl ke dhïc. Wacë ruth acuk bei cuɛl ke bɛ̈r. Ruth ke kënë. Wacë ke cäi acuk bei adë. Kënë acuk bei ke cäi kënë. Akɔ̈rton ke rou. Wacë biskuit acuk bei kakë mïth. Kɔ̈rton ke dhetem. Wacë ciɛk amïth, acuk abï kɔ̈rton ke dhïc, kakë ciɛk. Wanɔŋ thabun, acuk abï kɔ̈rton ke bɛ̈r ke thirali ke dhïc. Cuɛl ke wutali ke 10. Ku jël aa kakë janjara ke dhïc. Ke kakë acuk abï kakë, acï juëc arëët. Ali, ka cï kɔc bï lëu kedhie. Lakin ë bäk nyic, mïthkuɔn tɔ̈ aɣeer pan Australia, ku jël anyïïr ke nyïïr Bor, acie lon acï kuɔ̈t ë cïn röt thii, ku bïï kï kënë tɔŋ week. Ani aku nïïm keni, ku luelkï we nyïïr laar ke wën röt thii lui kënë week, ba la yiën kɔc kuɔ kënë. Ku raan ë rïïr tëde, ku kɔc nɔŋ mïth, aa kek aa buk ëtɛ̈ɛ̈n, diäär liac. Kɔc cï cɔɔr ë yom, kɔc cï cɔɔr, na nɔŋ raan cï cɔɔr yen, ka bï miɔɔc aa wël. Kɔc cï dhiɔp aa kek aa buk ke miɔɔc aa wël, cän acie kë bï kɔc lëu. But aa kɔc niɔp yïn Sultan, kek aa ke bï wuɔk keek. Wek bäk nyic, kɔc kuɔn aa we loor, ku acie nɔŋ këdït tëtök. Man yïn Sultan, yïn bï duɔp, ba jal luel käŋ, ka cï ke juëër yïn ë. Ba jal jam, ba kɔc ku jal luɔi lɛc, kɔc ë käŋ bɛ̈n. Ai, ëlä, wä tuany cä gam alɛɛc, ku jël ya kɔc cak kënë yïn, ku jal cak alɛɛc. Ë ya lɛɛc nɔŋ jaŋ, ku dek ciɛɛŋ kɔ̈u kënë kɔc tɔ̈ kënë yïn, yïn akëc kuɔya. Agɛm kek alɛɛc lon cï looi. Na tak raan yïn ke kën alɛɛc këde, ku yen ke ŋic bï ruk, ku bï ku cɔl bɛ kuur, ka lec raan ë mïth atɔ̈ kënë yïn. Adhil ba lueel aya. Ku ka yɔ̈ɔ̈k ke kɔc tɔ̈ bï. Ken kɔc nyɔp cä bɔ̈ agut bï mïth tɔ̈ yï lɛ̈ ya rïth yen kɔc röt riɛt. Ku na ye kɔc ke piɔ̈ɔ̈th gam wën, ka luel acïn cɔl kën abuk yiën paande cɔl ŋɛk ku abï tɛɛr lë ke wɔ rïth röt wadhia, wɔ lë wɔ kɔc ë bänyda, abï wek la guut, ë ye thok jar ayuɛɛr Amerika, luel anɔŋ dɛ, ye cɔl ŋö ability, ë ruɔn. Ë kënë baai riɛn, yen ka yen baai rɔt riɛth ëbɛ̈n cï raan raan gam piɔ̈u. Ku ka kua abɛ̈n. Ku nhiɛk gɔl wɔ ken, bɛ̈n ë beer, bɛ̈n ë yï bun këna biɛɛr, bɛ̈n ë adec, bɛ̈n ë thukar, bɛ̈n ë ruth, bɛ̈n ë biscuit, bɛ̈n ë ciɛk anyaar, bɛ̈n ë thabun, dek thirali, ku jël ya nyuɔl, ku janjar. Abɛ̈n kedhie acïn cï yiɛ̈n wɔɔk, cïn yï kë yiɛ̈n ba yen ka cï yiɛ̈n wɔɔk, ka cïn kë ben rɔt wuɔ̈c thïn, wek cuk bï leec ba aa tɔ̈ wën wɔɔk. Wai kɔc ke Nhialic në kakäl tɔ̈ wak thïn, ye löŋ lueel ë lec Nhialic awel. An jam wek community cï cɔɔl ë kööl, kɔc wacin maŋ kɔc cï wɔ cɔɔl man cï ke bɛ̈i, ku kɔc ke tak luɔi thiëëp ë cï lueel piny nɔm ya Nhialic cɔk bic ba raan raan diɛ̈ ŋïn. An jam ka buk amaŋ wacin ke kɔc kiri wëi aye tuɔɔc, ku wëu aye tuɔɔc, man tuɔɔc ku wëi ke kɔc mec, ku kɔc thiɔ̈k buk ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. One, two, one. Thiëëc Nhialic piny. Wek cä muɔ̈th, wek cä leec. Wun ɣɔn 91. Ë ka kïn mïthkuɔ ke bei. Mïthkuɔ tɔ̈ ɣer. Riääk acï thum. Riääk, riääk. Riääk, riääk kulon. Cɔl ë jam. 91. Cɔl ë jam. Riäŋ aman acï thum. Cɔl ë jam. Nhialic ë wëë mïthkuɔ gur piɔ̈ɔ̈th aka boot acï ke bei. Nhialic cï mïthkuɔ piööc ya, a mïthkuɔ bei. So, kɔ̈k a tɔ̈ America, Australia, abak ya yɔ̈ɔ̈k ka wëë lec keek, wëë nhom ke. Kan ë wët bɛ̈nydït. Gam. Këdï ya thic kalas? Aya thic. Kata ku jala thïn ku sura. Aiwa, kan pa bï. Ai, kë röt ë diäär kuc kɔ̈k. Diäär ke kuɔl ke bï. Ka kɔ̈r ke wëë lɔk bɛ̈n we bï kɔ̈k. Awan yo. Aiwa. Jam, jam. Ami ke cia. Wän den aliu. Wän den aliu ka yïn wɔ ke miɔɔc. Cän a ka ke kɔn yök. Ke raan cï raan acï kuɛny wek ke kɔn yök. Bɛ̈r guaar, bɛ̈r guaar acol, bɛ̈r guaar acol. Ee yen ë lɛi. Wä lec mïth kuɔn tɔ̈ America. Akut du lɔ̈ŋ tɔ̈ bï ŋal ke kuɔr bï dɔ bɛ looi. Raan ë leec bï dɔ bɛ mat. Man wä lɛc kek. Wë lɛc në wek. Rin bɛ yen Kërtho Bɛ̈nydït. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Ɣɛn ë mit piɔ̈u arëët. Kan kë cɔk wɔk aya Bor. Ku man cïn a Bor wa cɔu. Na cï mïthkuɔ bï yök, ke cïn a ŋic. Yen ke këpiɛth. Nïn kën mïthkuɔ na ŋic cï ke piɔ̈u yen ka cï ke wɔɔk yen ka yï ke wa loor. Awacï tɛ̈ guäär. Adï gëëk. Wɔk ben tɛ̈ kë ciɛk anyaar. Amɛnh raan abï la rueth cam. Ku buk abuk kën wɔɔk. Wëŋ töŋ tɔ̈ ë lɔ. Ake ɣet kït. Ku man thiöök ë meth abï röt ë cam, cie cï mïth cï piööc. Man ë wɛ̈cku lec wek mïthkuɔn tɔ̈ piny Amerika. Ku loor cï wek wa loor, në man cï wek wa loor, daŋ kë ben wa juäär yic thiëëc jɔŋ ku lei, wa cï bï bɛ jäl, acuk bï bɛ waar. Ku wa ke bï buk wäär. Ku na tääkë wa cök cï man, ke ye ŋö wa bɛ cä kök? Wa cï bï bɛ kök. Wa cï mïthkuɔ ke ŋeeny aka wa loor, man ë wa tɔ̈ nɔm lääu yic. Kënë acie wɔ wa lɛc rin ke Nhialic. Cän ɛn an dai cï jɛ bä lɔ de ca bä cï wä guëër baai. Apiɛth a kul wä ka dït ni ke bä yïn ni gɔ yïn. Yïn na ba ni ke lɛc gäm wee cï tɔ nhial. Cän a cam ë kun dït cï man an. Ɛn dai cï ka ye ŋɔ̈th bï a cam dït bï a cam. Ken ba nyaŋ, ku bï gïn de lam bï a cam. Wek ke ya kɔn rin ke ye cam thok bï dïït daa. Amen. Awe ca lec arëët kë piath cä looi, raan bï kuac aa yen ka bum bï a wut, raan bï kuac yen cam, bï a wut cam, bï a cam bï piɔ̈u. Ba cam ënë ba cï kën jɔl raan bï kuac cï bɛ̈n, ku rut, bï kuac cï bɛ̈n nyɔl wacin, cï raan bï wacou, akën lënë piɔ̈u. Ku man puɔ̈u cï rɔt kën, acï bï bɛ dhiau man ke ya bï bɛ kuɔl. Bï ke lääu, acï bï lec. Amen. Yɛn Nhialic, bï piath arëët ke bï nyuɔɔth. Ku wa wël lec ke wek. Raan dɛ̈ wɔ ke kuc week. Nyin ë man yen wek. Bï Nhialic bï ya kan tök ke wek bä. Lon cït kënë, acï wä piɔ̈u nhial. Wek cuk ke lec. Ye wën ma jök, ye. Ë wën ma jök. Baba. Aywa. Yɛn kë thap. Raan. Ɛn raan cɔl Apiɛl. Ɛn mɛn nɔŋ Apiɛl, ba lɔŋ kɔn lec kɔn thiaak, ba lɔŋ kɔn yac. Kuc kɔn ka Amerika. Wɛl yïn nyin thïn. Acuk ke dhuɔl rɛɛc, cï piɛth cï puɔ̈ny märken, man ke bɔ̈ ke nyɔl, ku cï ke ba bï dam kuc nhial, atïïken cï ke ba bɛ̈i bɛ̈i. Yen acuk ke lec, ku bï Nhialic ke amɔ̈ nhial athɛɛr. Ba, ba. Aywa. Ke akɔr ba looi. Dengere. Ka ku abël. Dengere ŋö? Aywa, wero. Sabun go. Raan tök, raan tök. Raan tök. Ee kë looi taba kanitha? Ye, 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 miɔc raan ë ca. Raan ku raan. Kɔn sabun dɔm. Bï ke miɔc kedhie dɔm. Taya bï ke miɔc abï. Bɛ̈ɛ̈i ke ca. Yöŋ ba lɛ̈k kɔ̈k ë yïn cak. Yöŋ ba lɛ̈k kɔ̈k ë yïn cak, yïn cak bäk lec. Ka cï tïc. Ee jël. Bäk jäl ku nyïïr ba. Bäk jäl ku. Ankua video. Wai mi pe ani. Ya ba mi ne. Ya ke ratum ajɔt bï jam. Yan we mui, ku ba kora bi jai. Amin. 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 Nhialic, Nhialic ken yïn mama. Amin. Bu ya yök ke mïth ciën ke. Rin ke Bɛ̈nydït. We bu ya mu athɛɛr. Aku cï bu wo jal atï. Ake ka mu wo. Abu wo mu. Abu wo mu.